हितोपदेशया सफू। हितोपदेश 1 अध्याय। न्ह्यखँ, आजु व मूखँ। दाऊदया काय्, इस्राएलया जुजु सोलोमनया हितोपदेश। थन भिंगु व बुद्धिया खँ, अले दुग्यंगु धापूत थुइकेत ग्वाहालि जुइगु हितोपदेशत बियातःगु दु। थुकिं अनुशासनय् च्वनाः म्वायेगु, भिं मनू जुयेगु व खः थें जुयेगु स्यनी। छुं मस्यूपिं मनूतय्त चलाख यानाबी, अले ल्याय्म्ह ल्यासेपिन्त ज्ञानया खँ स्यनाबी। थुकिं ज्ञां दुपिन्सं न्यनेमा, अले इमिगु ज्ञां अझ अप्वय्काबी, अले ब्वनातःपिन्त लँ क्यनाबी। थुकिं यानाः इमिसं हितोपदेशया सुलाच्वंगु खँ व सःस्यूपिनिगु गथि चिंगु खँत नं थुइके फइ। परमप्रभुया भय कायेगु हे ज्ञानया न्हापांगु पलाः खः। मूर्खतय्सं जक ज्ञान व बुद्धियात क्वह्यंका जुइ। मभिंपिं पासापिंलिसे जुइ मते। हे जि काय्, मांअबुं धाःगु खँ न्यँ। थ्व हे छिमिगु छ्यंया मुकुट व गःपःया सिखः जुइ। हे जि काय्, पापीतय्सं ह्यय्कः वल धाःसां इमिगु खँय् जुइ मते। इमिसं धायेफु, “जिपिंलिसे वा। सुयातं सुलाः सुलाः स्यायेनु। छुं मस्यूपिन्त हय्कयाः लुतय् यायेनु। इमिगु नां तक हे मल्यंक इमित नुनाछ्वये। अले इमिगु सामान लाकाः झीसं थःपिनिगु धुकू जाय्के। जिपिंलिसें वयेगुसा छन्त नं जिमिगु म्हिचां इनाबी।” हे जि काय्, इपिंलिसे जुइ मते, इमिगु लँय् पलाः हे तये मते, छाय्धाःसा इमिगु पलाः मभिंगु ज्याय् न्ह्याना वनाच्वंगु दु। स्याये पालेत तकं इपिं न्ह्यचिलाच्वंगु दु। झंगलं खंक इमित जाः प्यनेगु सितिं खः। थुमिसं ला थःगु जाः थःम्हं हे ग्वयाच्वंगु दु। थुमिसं थःम्हं थःत हे स्यायेत स्वयाच्वंगु दु। मभिंगु ज्या यानाः मुंकूगु धिबां मनूतय्गु ज्यान काइ। बुद्धिया इनाप। बुद्धि सतक सतकय् च्वनाः चिल्लाय् दनाच्वंगु दु। चुकय् चुकय् च्वनाः वं सःतयाच्वंगु दु। मू सतकय् च्वनाः वं शहरया ध्वाखाय् मुनाच्वंपिं मनूतय्त न्वानाच्वंगु दु। हे बुद्धि मदुपिं मनूत, गुबलय् तक छिपिं बुद्धि मदय्क च्वंच्वनेगु? गुबलय् तक कर्पिन्त नागःतुगः यानाः न्ह्याइपुका च्वनेगु छिपिं? गुबलय् तक छिपिं मूर्खतय्सं ज्ञानयात मयय्का च्वनेगु? जिं न्वाना थें छिमिसं याःगु जूसा, जिं छिमित जिगु नुगः खँ कनीगु खः। जिं थःगु बिचाः छिमित न्यंकीगु खः। जिं धयागु खँ छिमिसं मन्यं। जिं ल्हाः ब्वयाबलय् छिमिसं वास्ता मयाः। जिं बियागु सल्लाहयात छिमिसं वास्ता मयाः। जिं न्वानागु खँ छिमिसं मन्यं। उकिं छिमित कष्ट जुइबलय् जि छिपिं खनाः न्हिले। छिमित आपत जुइबलय् जिं लाय्बुये। वाफय् वः थें छिमित आपत वइ, ग्वःफय् थें छिमित दुःख जुइ। उबलय् छिमिसं जितः सःती, अले जिं लिसः बी मखु। छिमिसं जितः माली, तर जितः लुइके फइ मखु, छाय्धाःसा छिमिसं बुद्धियात हेला याःगु दु, परमप्रभुया भय मकाःगु दु। छिमिसं जिगु सल्लाह मन्यं। जिं न्वानागुलिइ छिमिसं च्यूताः मतः। छिमिसं छु यात, उकथं हे छिमित दइ। अले छिमिगु ज्यां छिमित हे दुःख जुइ। बुद्धि मदुपिं मनूत जिपाखें तापाक्क च्वनाच्वंगुलिं सिनावनी। मूर्खत छुं च्यूताः मकासे जूगुलिं नाश जुयावनी। तर सुनां जिगु खँ न्यनी, वयात सुरक्षा दइ। व छुं जुइ धकाः ग्याये म्वाय्क याउँक च्वनी।